Gaimai thiulou tana paira nai la the, asai lou thuon ni aniu ramgaimai Ravguangc tuang ladkeng khaorina ramgaimai akhat akhat tu lataona kai handat mai su kho tana kalen ni-e. Khumngai mi hei, khumngai guang da ada tingmik ngai mu rara dung ni. Nini ni khumngai gai thao da tingmik, asai tabui tingmik zao tami mu da da khang de. Ma ai thu, dulan hi ti irai the tuan nung de. Asai thangsa tu pan the tuan nung the. Kumdiki, sai Sunday rap jingmang da. Ball ni plop da rap ko he. Mimik rak pa ngam sa, mimik mai di na rak na. Sermon next exam tung the. Bo palu dra khou rian ra mai na. Ngai the, hung khon sini, duina khon sini, mi guai na Ravguangc na ladkeng se makum zao kho da kumna salou ni the. Atung topic se ai salou ni mi hai. Worship in spirit and in truth. Ni worship su mi hai. Ravguangc da kalum mi hai. Bumaeng khou kalum ni ne, akhani nchuk mi khou kalum ni ne, din sai. Hei tuang lam gu kiu, ai Bible tuang pari, Jesu Khrista le Samaria maipui kanai, Jacob's well, Jacob tuang well sa tu tabui sang ta. Ruang lai ko mai ta sa thai mak khe. Well kanai ko pari ra kamai tuang khadure la pat na katina kum sa zao ni, da kum sa lou ni ye. Mama, YouTube khou, khatni online khou, kinglou bammai guai tini thuan ku the, feedback gai gai mai guang bammai guai tini thuan ku e. John, Gospel John padai tuang, akhat katurina, chuina saruk ngan, puni e, Jesu Khrista khatni Samaria maipui kanai tuang pari tai. Hei tuang pari hei, kumma pa tantan, pa tantan kaina kumma, explain te tina kum suzu suzu na kai pun the. Utina, teaching kumma ina su kai pun the, mi guai na kum Bible te phek na zao lou na kum zao sam kai khon salou ni e. Now Jesus learned that the Pharisees had heard that he was gaining and baptizing more disciples than John, although in fact it was not Jesus who baptized, but his disciples. So he left Judea and went back once more to Galilee. Tabui su bijeng khaorina Jesu Khrista ruina Pharisee maiguai khangsuang kaziap kasiam thao gai bam the, duilup gai bam the twmai chu bigan khou hai. Pharisee maiguai ri chu thao bigan khou hai. Jesu Khrista ti hai attack su thao puni the, samai kamai aware su the. Aware su ti bijeng khaorina kamai hai. Judea kandi tai padlou rana kamai Galilee tad khang tadkai tuang the din sai. Tabui su bijeng khaorina Jesu Khrista hai Pharisee maiguai te ping kumna pabam tuang cho ta khang khuang gan tang maina. Jesu Khrista ri riat loumai tuang khuang gan tang mai. Tang makmai hu kata thu controversy sumai tuang, agai agi mai tuang kamai padji tuang. Guangna lad gai thao pun the twmai thaira kamai tad katuang hin si Jesu ruina. Agai agi bamji tuang. Judea khaorina Galilee tadkai mi hai tingmik saruk daola ni biza le. Tiki thu shortcut ta le sa di thu Samaria teng cheng tadkai di thu tingmik kathupna lai din sai. Kumtina mi tuang shortcut hai Jesu Khrista le kaziam nunguai ri tadkai biza ti. Tadkai bigan kate Sychar din samai bam. Samaria tuang Sychar din samai bam kate tad luan gut bigan kate Jacob ruina kandi laona liuloumai kandi akhat, mai Samaria Sychar samai tuang kandi din nai bam khon ne din saina. Jacob le liuloumai kandi hai kana pao Joseph khang tiloumai kandi din sai. Mi bam de Jacob's well hai nai tuang. Jacob tuang pukhri laona uku khang da. Goha ni. Goha twmai kini ruang lad da khou lakge. Agai the. Well sa da thai ngam the dui kumjiumai bam ni. Jacob's well nai bam tuang. Mai Jacob's well hai adi thukbo tiki phit phai khat thuk e sai nu. Sare mirang thuk thukmai tuang dui, dui gadam khang saoloumai tuang dui biza re. Kumtina maidui hai thu, gadam maidui di thei na, kandi dudu thang tu rina, kilometer khat kanai tu ri nganna, dui mak pageng guangjiu bammai tuang well the, goha the din sai, mi bam. Kumtimai thu, mai Samaria maipui khou nina, half mile, tare sai, half mile di thu, kilometer khat tang sui chang bam ni, hai san dao tu rina, ju khanggang mai tu mi, kungsi doi, niu thu, kung bani ding hina ni, niu thu maikai mun padui pon gona di bam dung ning na, chana pun ta seng na, kilometer khat dao, taliang guan na khou lagai, taliang kathup padai khong hina. Ju leng guan na mi dui tu loi nuang da kani da kai khun kang ni. Kumjiu khang guang dung e tin sai. Mi Jacob's well kata. Mi bam katei, Jewish mi tuang paina significance mi tuang pari, paina ninai mi tuang location akhare sai. Significance mi tuang pari akhare tu Jacob rina ram liu lou na kana Joseph nang tilou mi bam the. Mi kum salou na ni phai le kho ni. Pakai tu zau kho. Rong la nai ma ga rong la kum pa tu. Ai pa ka tu mai ni ni English ko pa tin the. Now he had to go through Samaria, so he came to a town in Samaria called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. See, Jacob's well was there, and Jesus, tired as he was from the journey, sat down by the well. It was about noon. Charuk kutai zau zam lo ko, Jacob's well was there. Jacob's tuang goha khat na ko ne din sai. And Jesus, kumna Jesu, kamai ren ra the. Kilometer khat kanai kathum, tai kai mi tu kamai ren ra the tin sai. Ren ra, miram ren ra kiu dui tari the, ndap the, tina sai kamai. Ndap ti bijeng ri kamai mi dung goha deng kata dung kai the, kaziap nung goi re dung kai the. Nap dap ti bijeng ri kaziap goi te, tuzang khang, tian liu khang du lo kam ja the. Dung na bam bigan kata, mai Samaria mai pui guang dung ina dui ju khang. Guang bigan kata, Jesu Khrista rina Samaria mai pui kata akhang ni dui zang hang tio, nai ka dung in se pari da, kum ra kan kai pen the. Mai nai ra pigan ko, mai Samaria mai pui he kamai angak sak sak thi tun sai na. Jesu Khrista ti hai, Jewish mi guai thu, kalun jao ra, phai ra, pisa de, kapuan piu ko roi sin ani. Jewish mai pu rana, ata dui zang nai bam mai thu, tabui lun suni, ma, kamai angak thi tun sai. Kanai mi khou kamai nai la thi tun sai. He Samaria mai pui. Nai la mi kaba tabui cho di thu, gan kha na tu ri sini kakha, kata kachu chui na. Sulou ma ge sai no, hi pui ti hai. Dui zang ni nai lou ma ge sai ne. Kata Jesu ri thu kati hai, dui zang nai lou to. Tabui zang ri nai la tong hi pui ha. Tui thu, khou ta kalam pai na nai. Kamai he, rai liang na khou Samaria mai e. Samaria mai di thu, Jewish mi guai ri na, loukai mi za ni. Rai khou 700 BC dau tu ri na, guang mi dung pari di the Jewish mi le, Samaria mai kanai, kumma agai agi na guang dung ni si. Tabui zang ri cho di thu, Assyria mai rina, ri ngam lou na, Samaria mai guai ti hai, ang kha thu Media tu phung ta ngam ngam mi gan ko ta. Mi gan ko ti, kandi pangu. Kharui na guang na mai Samaria ko ta bam na kandi pangu ri guang mai kaniu ra. Kazat bai mai pangu ni phung wang na ko ta kalum na, lung lawai sai na Samaria ko. Aniu ni, aniu tapi bam, talou bam ko, aniu ra tu phung ta na, kum kalum ta bini din ani. Hai tu na phung wang lo pi gan ko Jewish mi guai ra na kaniu ti hai pai na, phua mi zat, Gentile mi re, na kariu kara mi zat, na kumma la to. Kum ti mi tu Samaria mi re, hei ha, ang kha ra, Jewish mi kanai, kumma, akha le kha nuna mam tong nai. Hina ram mana, Samaria mi le, Gentile mi le, hei kumma, lung kariu kong bigan khou. Naokao na ra na, lung kariu na kumma, kanoi kanam na, lung guang mi tung pari ta, thai bigan khou Jewish mi guai to kareng mi zat, phua mi zat, tana kaniu di hai, kum la tu. Kum tana kum loukai na, ting seng na, gai agi guang mi tung pari e. Kum guang bigan kate, Samaria mai pui ta Jesu ri, dui tio, tana, sa kan kamai angak tu me. Kanai mkha angak tu mari na kamai, tu mai tu. Tu mai akhat ta Jewish mi na, mansai hu khou kasu ni mai, sa mi di tho. Amu akha rina mansai kha public kha ntu mi ta openly kasu kan the, nai tu katung reputation tai, kazan tan mi tai, kata sa sui lo mi tai, hei tung ting mi katu rina, the kani tung di the. Ai amu the Jewish mi tuang, aniu mansai ma kha ai ntu mi ta kasu the, hei nai katu rina, adung pastorship tuang title he, kai kani tung di the. Hei kum mi tuang ngak bam mi gai ngan ntu mi ta kamai kachu lo tina kai pui hang ngak tuang e. Kathum mi khou ngak dam mi re tabui chou di thu, ntu mi na ram na kamai han notorious sumai ta mi thu, prostitute tuang level khou kai lung tang man pui khat pui za re. Kum tina Samaria mai sam ngan hi pui di thu, kachu thoi mi gai tin sai na. Kalam thu, kamai haniu pari di thai, kagan pangu nai mi the tin sai. Kagan pangu nai the tumi kaba niu thai ding the ni, kamai he, susi sun rao pui the tumi thai the. Hei kum mi pui ti he, Jesu rina, Samaria mai, ntu mai, hei pa, hei ru kate, hei kum mi pui ti he, ndui tio, tu kachu pi gan ko, pui angak tu ngai tin sai. Angak mi peng tu kamai nei la tu ngai tin sai. Ata zia lau mi khat tu nai bam di ni. Nailami kazan, kakhao tari mide than thao na pari ra thao tu kanai ha. Nang Jewish mide, ai tu Samaria mide akumna dui nai bam tuang sao. Kum sa dung. Bible niu pa da kho. 7 katai, when a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her. Haide kum saloi ne pa nang khe. 10 ta pai ra kho. Jesus answered her. Jesu Khrista re kata mundao na sa thei sai. If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him, and he would have given you living water. Ai dui nai bamme, dui nai bamme pu he nang thao cho tu mi thai di tho, ai ri nai mi ram na, nang ri nai ni tuang e, tana kum sai na he. Hidung kaba kiu, theologically niu zao gut di tho. Aniu Rawang Jesu Khrista he thao cho tu mi he, Christian mi guai he, thai than gut pi gan pute di tu e. Rawang le atan zia la wo, ata kha la wo. Nang kazao na ringam tu me ta, nai tu mai suna sa mi ta ai. Christian mi tu nai tu mai suni de, beggar suni de. Nang kazao na ringam tu me, tu me. Ram nai ta nang nai ni tu ngai, nang ai thao so tu mi thai ti tho. Nang sa tu. Atung topic hai, worship in spirit and in truth. Hai ti de, hai ti kong kai bini de. Nai ni tu ngai nang sai. Hipui tu Jesu Khrista in thao so tu mi thai tu dui thai ti mang mi tho dui he nai ma ke. Hai de te. Pakai da kho. 14 with the sir, the woman said, tu mui pui re Jesu Khrista da mundao na sa de te, Samaria mi pui re na. You have nothing to draw with, and the well is deep. Where can you get this living water? Nang akhang rik mai dui tip ni tu mi ku, goha ni 100 feet thok dai nang tu bui re ju khang nang khang rap ni ma tu bui thiak nang ti ni na akhang keu. Rik mi dui te tu kani tu Jacob tung gawa ko tu lapa mi dui te kandi ko kao liang mi dui te tu bam tung te. Kanai mi ko Jewish mi guai re na rik mi dui living water te ti tu di thua ko luang bam mai ring de, di ta rik mi dui na kum lai. Literally tu na la tuang, bumang biak tu kari pa na la ngam tu di pui ha. Kum te na te. Are you greater than our father Jacob? Nang Jacob zung dai mi tin chu ne, te na. Nui nan de na. Jesu Khrista ko sa te. Who gave us the well and drank from it himself, as did also his sons and his livestock. Kamai gawa thuk mai chao lo rana, Jacob i tho katao kana guai ni tak mana gat mai ti zang lo. Tao kana ga na ra mana, katuang khao ring khang ngan, dui ti zang lo ngam mai pu e. Hei pu hung zong nang dai mai thin su ne. De na. Kuma, mundao na sa bai za de. Ni, Samaria mi pui re Jesu ta. Jesu ri mundao na sa de te. Everyone who drinks this water will be thirsty again. Mai Jacob khuri nai mi dui tu zang mi guai tu, thuan da tari da na guang zu da pini de, sa do. Da da pini de, sai. But whoever drinks the water I give them will never thirst. Iki ari ti lau mi tuang dui zang mi guai tu, tari dan do ma khai dan sai. The water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Ari ti lau mi dui zang lau mi guai tu kakhau di puak ka na puak parana. Ring suang mi ngan ti lau pini dan sai. 13 ko hai, aniu zao tuk na zao kai begin ko hai. Jesu Khrista khou nai tu mi khat suna, surrender surna, Jesu Khrista khou riu kai sang rana, Jesu Khrista da kalun thai rana, lum lau mi nun guai. Bumang nthan mi lung lau mi nun guai tho. Tau sa kumna, dui puak khai ka dui puak pa kumna, ka ting sang zang rik mi, ngan na ti lau pini sa kumna. Aniu Jesu Khrista ta, kaling siak na la lau mi Christian the de tho. Thai dan tu ma khai tung the. Jesu ri sa mi tho khau. Welling up to eternal life, zaina. Lunggai da khama khai Christian mi guai, kaling la lau mi guai tho. Asai he, ai Jesu da la lau the. Athuan da lunggai da. Ko ram ke, okay, we can be sorry. Aniu, nkhoi the ra wang, ta ko lau, sa no e, ti tu. Ari, bam man da ka li thi ni. Ai, thuan, ko lau, nkhoi da the, phang da the. Thuan da man da the. Kadao nai da phang da the. Tu mi Christian za de tho. Ari sao de tho. Phang te mangkhom ni, ning e. Hai de tho. Kaling mai phang mai nung de tho ni. Mai Bible le sa mi tho. Bumang. Living water, zang lau kan mai guai de tho. Ring suak mai. Nai kani tung ni te. Ai ring suan kon si ni. Karana di puak kai pa kumna nang khau bumang tham nang khau lung lau mai tu ri na. Ring suak mai. Khang zai na kuni thei de. Bible. Jesu Khrista kum wang kha re sa lau de tu. Ani lum si da khang mak ki so hai de de. Tiki tho, thuk mi tho, Samaria maipui ta Jesu Khrista niu thai than ti mak tu dui nai mak pa. Hiti kum maina Christian mai guai ni Jesu Khrista ta than thiak na thai ti mak tu ringbam ni la thao thai la ngan tong si. Hai de de. Kong mi tong tun hai de de. 15 na pakai dara ko. The woman said to him, tu maipui tu hamun dao na sa de the, Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water. Maidui gu ti tu, ai kilometer khat da taba mi ko rin ra ti, tadala ki, haidui gu ti thu akhang ni, na mai gom sa ka de. Hode Jesu ri mundao na sa da kong e. He told her, "Go, call your husband and come back." Si, hai tung pari ni pai na pa pa ni. Jesu Khrista he aniu kakhan bam nu e. Raguang kahak te tabui suan tariam dung so da John, the Gospel John ri na khau sani bam mi he. Jesu Khrista he 100% mansai ni mansai de tu bi de. Sani tung e. Kalan nei ding khau. Tari bi gan kamai tari the, ndap the, tan sa bam mi te. Kamai mansai e, tu mai te ni. Sani kamai sa bam tung e. 16 ba sa dara ko. Ni guai ni 16 ta. Go, call your husband and come back. Nanggan da kao, guang da tu kum de tu meri ba dui gu ai ti ben ti. Na sa dung si. Nanggan kao da tu, sa te. Kung hang ben koi san ning e mai ha. Makai. Kagan bam si thai mai pui da nanggan kao tu ro ta tu mi tu. Aniu tu si kum sa da kung hak pa ni ni. Tuna ngan suna sai, tuna thit na. Mai hu tu tuna thit na kagan padai pung ni nai, nai bang gai ta ta kan. Bible i sa mi tu physical contact nai tu mi guai nanggan de ti tui no. Kung ha tung si. Kagan sanai jachat mi tang, nthan mi no suan suan ba mi ni pai nai. Kagan jachat mi suna suan in the ta. Kung ha ti mi mi gon pari he ni. Kagan sui duai mi tang suan ba mi nai am ti ni. Ne kanao kai tau mi tang nao suan ti nai am tu ni. Bible i di lo mi tu. Khau hi mi pui hi, kakai khau duak gang na kanai lung ta lung kariu mak hina. Kakai agan the na kum ma tu cham tang cham su mi na. I tho, nanggan pangu re contact nai tan the. So, hai ti nanggan sin ti, sa dung in si pari ha. Kung in a kum mi dung le keng ha. I have no husband, tu ni, ai agan mak ge tu ni pui ha. She replied. Jesus said to her, nang sam de sum thei din sai. You are right when you say you have no husband. The fact is, ki kaling thok sa ding e khau ha. You have had five husbands. Nanggan pangu nai tan the nang sai na. And the man you now have is not your husband. And you have just said is quite true. Kum nang tao, nanggan the tabam dini nanggan ham da pani di. Nang sam de sum thei nanggan ling mai tan sai na. Mi hi Jesu Khrista re metaphor suna sakidana kagan pangu tare. Samaria mi tong pari kaling tare sakidana sa mi tong mi ha. Tabui ta sakidam tu so di tho. Rai khau BC 700 to 500 kak kote. Ra pangu duak ngau nge da salao kani ni. Nang kha kote niu hao pani e, maidung pari ha. 2 Kings 17:24, 29. 2 Kings tuang. Guang nun, kanai mi guang nun. 17:24 le 29 ko pa di to. Hai tung pari hao pani na. Kaniu Samaria khou Gentile mi guai, zat bai bai, guang pigeng lo tai, ra pangu, pangu ngi tin sai. Mai kagan pangu, chaba mi tai. Mai ra pangu tai. Jesu re sa dung sai na. Mai ra pangu hai, chum ang mai ra pangu. Samaria mi pui tu ri na. Samaria mi tung kandi da difference tung. Samaria kandi da reference tuang the. Kumma hai pangu tu ri na ra bai mai pangu, pangu mai ta the. Kumma Samaria mi guai hai chum ang mai ra da kalum the. Tu tuang e. Hai da hai dung pari na sakidana Jesu re sa bam e. Katuang pari ling tare, Samaria ga pad bam mi tare, sakidana kum sakai katuang e. Worship in truth, worship in spirit and in truth, sa ding e. Bumaeng khou khatdi chum mi khou, nang kalum ni de, sai na. Ki Samaria mi guai tho, bumaeng khou khatdi chum mi khou, kalum ma kina si. Tabi jeng ri na, kaniu hai, ra bai bai mi, aju, phungwang na, kanoi noi kanam nam na, lung tin si. Kum mi ri tung nai de tho, nang khang ring bam mai. Jesu Khrista de, hai ta sa ni na, sa bam dung in si, hai tung pari hai. Sir, the woman said, Jesu Khrista ga hai pui de sa de, I can see that you are a prophet. Kakhau kaling mai kap ma mi guai de sa pa ngam de mi tho, nang hai mu zung akhare tu ma ai thai. Our ancestors worship on this mountain, but you Jews claim that the place where you must worship is in Jerusalem. Samaria mi guai hai, tabui tu kalum mi tai, kaniu tuang rasoi daolo the ningbo, Mount Gerizim, sambam khanai. Mai Mount Gerizim gu kalum mi tai, Ravguang bam the, Ravguang daolo ni the, sa the. Kum, Jewish mi guai hai rina Jerusalem thang tana hoinai the, kum daolo the, tumi tuang belief nai the. Kum tina, hipui ri sa the ki, Jesu Khrista ri sa the, woman tu mipui, sai, Jesus replied. Angak ni angak dare mi tuang pari hai. Kani mi guai hai rina tin diang lo ji mipui te. Khuang khat dugai pari rabam ta Jesu Khrista. Haolo mi guai hai rina Jesu Khrista te sokna kum matap kum mai kum ning e. Kalam nai dina kho Jesu Khrista kum takai bam dong the. Hai mi guai hai ri sa, hinai tuang pari hai, katina hilo tinai din sai. Ngai ngan rakai kumi tuang pari, kum sai. Jesus replied, Jesu Khrista rina mundaona sa the. Believe me, lum mo ata. Ai saba mi lum mo tun sai. A time is coming. Kagan guang pani the, when you will worship the Father, neither on this mountain nor in Jerusalem. Chingtuan lu tan na hoinai migan. Akhani, Nkha kha Jerusalem gu hoinai migan tei. Naram mana. Nangniu hoinai migan naram mana. Nangniu bamlao bamlao i bam tu hoinai nu migan guang pani thei na sani tung e. You Samaritan worship what you do not know. We worship what we do know. For salvation is from the Jews. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the Spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seek. Kagan guang pani, kaling mituang, kalum mi guai hai. Kapu khao, bumang than mi khao, kanin chuk mi khao, hoinai migan guang pani sai. Pakai darkau 24 kata, God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Scripture reader pui ni sa kande. Bu Ravguang hai, bumang e. Kum kata kalum mi guai rina, bumang khao, akani nchup mi khao, kalum ni ne, sa na me. Kumma, ra kalum mi tung lam ni tina ai sa jao ni. Gai mi gan kha tuang rasoi ai seng thoi mai. Seng na kalum mi thu atuang room khou ai mi kam seng kalum pani. Mai hu tu ai seng kalum ni mai. Kalam nai bi jeng khoi na me. Ai bai bai mi rina. Thiak bai ni kalum nu de me tini accept su de. Tiki thu. Mansai nu kuan ko nu gai khang kalum mi ja de thu. Kalum riu din sai. Ravguang le nang nai alam mi ram kalum kalum mo din sai. Aniu thu, asai ra kalum khang he, chadana khang kalum mi ni pai nai de. Kai tu sa tadana, king mi goi le king gai khang. Hai tu tu, mansai khang kalum dung ning e ni. Ravguang ta kalum dung khang ma ning e ni. Ravguang ta kalum ni ne, sai. Pari khat nai, phat kanai nai. Ai ta loi bam khat khou. Ra kalum evangelist pu khat ra kalum senglang lang na. Mik rak pa tu ra kamik heng ngam thinai tumoi senglang ra ni. As, thai thi ta, tabam sin dai tu kam da ni. Kalum senglang lang na ni. Kage ni nai ra khou ngai tiki tu, akhang tu ge nai thoi me, sa ni da tu. Points that, sa na mi points that, mi koi na ma su na kalum tang ka ding so. Tu repeat bang dang hang kage ma ki. Thakum maidung society khou re dui lang na tuang. Mai guai na kalum mang ru sina. Amen. Tana kai loi pu re kau tal lam loi na ni. Kalum sut mi tan. Nang kakan khat tu thai ni mi ja re kum ning e. Family worship khou ni kalum seng tat mi ja ni nai ta nai de. Kum tana kana nang guai kalang na worship su ta ji mi tung. Family ni nai mi tana moi. Worship su ta. Kara pai khat nang zip lihir jo ti tui no. Ngang zip lum bam da ni, tina lum sing lang ngang na ni. Ai gum ni, ni kakan thai na ni, ni nge kalam tu. If you worship bumang khou ni chum mi tu kalum ni Ravguang dao lo bam dung ni thin si. Ani tu, hao gai mi khou ti, su bam mi tung luan ti, nu mi kam tu. Gai de, society gai khang, hao gai khang su mi ni gai de ti tu. Ravguang le alam kamai tu ri na khang tu kung mai e, na kum ma. Ning bi jeng kre na. Sa bam tine. Tabui su pajeng ri thai dao fasting tu, baro phao su we, tingzin phao su we, nap tu me, kandi sin chao we, nhui sin dut me, sai luan kan piang nong, piang nong. Hai tu kani na, sanu de, ti thu. Kalam kamung demand thai lai na. Nai tana de. Demand thailai ni, demand tai mi tu hoi, ai tadi na kheng na dam ni suni no. Ida fasting program sai sai la pa ko, ai khang ru ko piang ni, khang tu no problem de. Ti tho, nao mi ti gai lo khang na ai demand tan no nai ko tu, oi hoi nai jing na, jing kanai hoi nai no. Demand thailai ni tat ni, ni hai. Fasting ni kaza gai na nai de. Nap kheng, tui kheng na rap mai. Phone kheng mai fasting za ni nai. Nap kheng mai jong ni ra tong tu na gan tu phone tong fasting hai ni. Salon kan tu phone fast de tan na thao the. Phone fast. Ai sai ting mai kajip thao rap. Ting jin ngan ai phone kahi lage. Sami tung fasting za le ni Ravguang khang ai ti bani. Tumi fasting za ni nai e. Nap kheng mi jong kung ni tu mai ko ta sai lon ka ni. Ai sin tu jip thao ra ko. Hai ding di as table ton de ni. Phone di ding ina. Kage nai hak ni de nai hak me. Hei ko mi tung fasting za nai. Sai lon he hapta khat re ai. Tugai janggai ai tu mana, champhut na tuna fasting sune. Tumi tung fasting za ni kum nai. Fasting kaza kaza kum nai tena te. Tujok mai pui khat na 40 days fasting su kane roi dui. Bong khat khat na tuna ting me ko. Su thao rai ko mai rin ra ke tun sai. Do ting sai ang kai mu kan tu mai tu nungai na kum su zut de ni de sai no. Kapum khang kum chana da pisa de da. Ram tu jang mi he ni. Ai tu thai mi ke doctor ni ram ke. Nang khat pui na ting thai na tuna fasting su ko. Su thao rai ko, nao nai ra ke, ting sang pukan ko kalun pa hawai pare sai nai pui ha. Ting thai na tuna kum fasting su mai pui hai ni. Complexion si ung gai ko ngai din sai na. Na fasting su mai benefits pai na nai pisa te. Khau hai, khat kanai nak sa kai ra de ni e. Maitung pari ra na ni khang tabui tabui dilo bo, tami sa ta za ko. Jesu Khrista hai mansai ling de tumi rai liang ba dilo tung e. Kumai dap the, tari the, ra the tumi te. Hei tung pari ka dilo mi hai. Mansai zai pum suna, rinra kaling mai rinra chak na, mansai na la thok palo tung de. Tumi John ri sa ni na. Di bam tung e. Kanai mi kham maitung pari ra ni ra tabui dilo de ni bam tung so de thok. Jesu Khrista tung ministry sumi tung thiak hai. Traditional sani, orthodox sani ni. Religious leaders nun, kandi tung Ravguang tung tan sumi nun le, kathiak bai ma e, atung thiak tu hai di de, tumi, dilo khang su tung e din sai na. Ai tu ladjan sumi ja rap me. Ai akhau tu kai kai ku ma e. Ai tu pap kai liang mai pu din jia liang e. Tumi he, lelo khang su tung e din sai na. Ai kala sa kan te. Samaria mai pui ta Samaria mai phuam mai za na kamai tu mini su e, tu mai peng da kamai. Pai na kazan tat mai pui he dan sai. He pui. A tu kum kum mi tu target su na adeng phungwang su puni tung e. Gi sai lon kan religious leaders nung gai gai mi tu pui. Tin tan khoi la ta kazan khiam mi pri ra thau nang nuang ding in ne tin na. Church kasai ka tu pri sa na ba mi na. Ting mai pum zau zau mai pu ra kai gang diki. Ram. Kathia kha kang treat su lau na ni, gai mi tung luan su lau mana. Asai ra kai gang kum tung nai su ni, mi tung luan ko, ngoi gang ji na ta. Jesu Khrista tung welcome su mi tung thiak ta. Ani ni, su khang kage nai pung dai ni ngai. Sai ha. Ra kai ting kum khai gang nang mi pu ra kai ta gu dang si na, mai zak hak na ta da ta ni, mai zak hak na lung ba mi tau pai na nai pi ni je ram ni. Hikum mi guai ga ni tabui thiak khau su te. Jesu tung ministry tung thiak khau tabui thiak khau su te. Phungwang nu ni so mi tung thiak ni kakhat tu kage nai pung e tung sai. Aniu tu ram mai di tho. Pharisee mi guai tu hai pui lungma lungma mai pui ti tu hai, hai pu hai zau zang tam ni tu te. Tagang ta kum phuam de na. Mai kum mi re kum na mansai khuam su pre da. Hai tu kum moi na aniu khuni kum mi tung mentality de nai ra tu sai he. Church, Manipur hai ju nai mai ki kum mi tung mentality de nai ra mansai ko kum khuam. Tingkau tu ko na nang tu bai phungwang tha ra kareng wang mam tung si. Jesu tung ministry tung thiak ka pai na ga he na kum sa lo ni. Jesus is a friend of that woman, means friend of the sinners din ani. Kathum mi khau, Jesu Khrista he, kani barriers, breakers amai kaba tho, kani mari nuna mami tun na kamai tho nu khang kasiap mai pu e sai. Jewish mari Samaria mari ne, ting sang na agai na, agi na bam te, kamai Jews mi sa khat su na tat phut phut na, khau te, kanai pari ra na, gai mi tung luan ko, kasiap gang na khang. Su ka tung e, sa mi te. Hao e. Tumi sa ka bo, mi pui ri nai tung pari ra tang na. Tat pat ta pi gan na Samaria ko, Jesu lam pai na sa lo na, many Samaritan believe, sai na si. Samaria mi ko, hi pui ri preaching su bo ko hai, Jesu Khrista ko tam sai ki dau lum la ko ni sai na. Thau pan ri cho, Jesu Khrista ri na sai, barrier tai. Kanai kaga kham mane bamme ti phao rona lan gu ti pan kri ye sa ni. Sai aniu ni Kuki mire, Naga mire, risu rao the tina Kuki mide sai Satan kumna ningtan bammi tu khao tari na nung tu mi tin si. Aniu ni Jesu Khrista tu si. Tingkum phai sinai dao agi gang mi tung di thoi kanai. Anai ni aniu ni kum mi tung mentality. Raguang ga bam chang le tu kum mi tung mentality. Kage nai pung e sam na kum ning e. Loi ka insu ra kho, worship in truth and in spirit. Sam mi tung kaba ling ke tabui cho, sam mi dui ni zao kho. Bumaeng khao akhanin chup mi kho hoinai yo chun sai. Rai liang mi kho, worship in spirit sam mi. Bumaeng khao kalum ni dai sam mi kaba hai tabui cho dui tho. Aniu hai. Ra kalum mi hai. Raguang ti hai nzian mi tuang. Nang lungning kharui pad mi te nang khao nai tang bo re Raguang tana worship hai kaling mi sungam de sai. Ai Christian mi the tana Raguang ga sum na hoinai mi ri tho. Raguang le lam ge sa why spirit tu bui sum jeng re na bumaeng ga sa tung sao ri tho. Spirit is immortal. Bumaeng ai tho thai mi ge ni si. Raguang bumaeng ai sai na if God is spirit, God must be communicated through the spirit. Hai de the. Nang goi la thai de na. Nang roi la thai de na. Nang guai guan bam sa nang guai kasu no tu make. God is spirit. Jesu re na mansai na na kasu ni tu na mansai na guan ba na ni kasu tao thike. Sai kalat keng ni pa tao thike. Because mansai na guan ba bi pang re te. Bumaeng tu kasu ni mi to in spirit we must worship. Ani ni bumaeng tu kasu ni sai. How? Lungning pum ni Raguang khao lumlou na Bible sa kumna, Raguang nang lungning sik rina, nang pumtan kapum na, bumaeng kapum na, zian o sa kumna. Hai ta nai kane tho, nang khao passion, nai kane tho, nang khao. Haikum mi ta Raguang nang zian mi nai kane tho, you can start to worship God in spirit. Haikum mi tong thiaba, hoinai nu pani the, nagum sa na me. Matthew 15 tuang 8 tuang 9 tu san ba mina. These people worship me with their lips, but their hearts are far from me. Kaniu muang ni tu kalum chui ding thai, king gai ding thai. Exam ko mai khao ti tu first gang ni thai me. Kaluan su chui ding thai, ri tu kalung ning tu du di hai akhao rina. Sai di si. Ai kung hak mi tung luan ning ina. Nu gai mi ra suai re na dao lo tung mi. Kalung ning than mi ra suai re dao lo tung di. Raguang tan zian mi tung ra suai re na Raguang dao lo tung di. Kum san. Kanai mi khao, worship also must be in truth. Raguang ko hoinai mi nin chup mi ko hoinai king dai sai. Chup mi ko tabui cho ni thai dai. Chup mi ko tabui cho tu to understanding who God is. Raguang hai thao cho tu mi hai aniu thai tang pi gan ko tu rina chup mi ko ne ngam de sai. Mi thai ni mi ko tabui thiak thai khang through preaching. Preaching ko ri thai khang. Through meditating the word of God. Raguang tung lai keng pap ko ri thai khang. Raguang hai kum mi zialo thai mi pu-e, kualo thai mi pu-e, Raguang hai kamai Raguang e, Raguang hai kum mi pu-e tu mi, nang than na thai pi gan ko rina. Nang chup mi tung ra suai, chup mi tung ra kalum, te nang sungam pani. Aniu sungam pani sai. Nang Raguang da thai muna kum na kalum na. Raguang da thai than na kum na kalum ni na. Raguang na thai than na pi jeng re, aniu tung ra suai gai tho. Nai mi tung ra suai na su the. Akai kang officer ti lo wo, akai ra ti lung gai lo wo, akai hing kum mi ti lo wo. Raguang na thai than ti mang tho. Aniu Raguang na thai than pi gai tho, we worship. Thun ku the, da sa khuang su e. Nang Raguang, Raguang su tao me thun ku the. E kum mi ra suai gai na ti panin se. Bible le sam tana Raguang hai ta ti di tho nang khang ge nai mi guai tu la ti ai ti tu ina. Ti tho ni ti lo ran kum na charim ram nai nai di gin se. Nai mi secondary de sai nai Bible le sam mi tho Raguang thai tang ti. Lung gai bam nang i ata lum lo du ai ti ni de bam sai. Hai de Raguang ta niu thai mak san tho. Chum mi tung ra suai ta niu suai ngam tu me. Ni Raguang ta thai tu thai ni Bible pa ji ta no makhai. Dari hai masin the, English lo liang liang masin the. Bible ni pa ko. Kum mi tho Raguang na thai pi gan khun na, you can worship in truth. Chum khun na khun ngam pani sai. Kathum mi kha, worship in truth le, worship in spirit le, khat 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 nung na de. These two must be together. Hai kanai hai kariu bang kangai den sai no. Nang Raguang ta knowledge nai the, Raguang thao cho tu mi than na thai pi gan khau. Mi tang rina, you can worship in spirit. Hitang nuri Ravguangtu njianmai. Ravguangniu ata haidi kam njianlo the, kunglo the twmai te. Thai patang pitang nuri na, Ravguangtu njianmai dan lungning gu nainiu huinai khang de. Sai. Unknown tongue sa tuang the, tana prophecy su tuang the, na sarin mi tuang su na. Ravguangtu knowledge khat si ma. Vain worship. Kage ma tuang rasoi. Bible thai mung mi gu ai re sai. Sarin mi tuang su na. Tat lung gai na mi kandi kha preaching su. Akhang su tu kung hai ko mai tuang gu ai ta. Nang prophecy su ni ta, nang visionary su ni ta, nang Bible thai bi ta di. Nang Ravguangc thao cho twmai thai mana kumna Ravguangc lam sa bam tung suna. Ravguangc thao cho twmai than than tiak tiak bi tang nuri na, you can worship in truth and in spirit. Niu chum mi khao huinai ngam hang dei, then Bible tu kum di lo na bam mi no. Hei kanai tan diang hang dei, then sai, Ravguangc thao cho twmai Ravguangc tu knowledge khat si mana, Ravguangc a 100% Ravguangc e, 100% mansai e, haikum guan pad tung e, Ravguangc haikum jialo tung e, haikum kuaklo tung e, twmai lam thai than mana kamai na. Nang kai thuat nao pun the, nang kai kum pun the. Akhang tu mai ti very dangerous theology. Kung ham tung the tung sai. Ravguangc na thai than mi gan kuri na, ni chup mi dan sa pangam le, sam ni kum salam ni. Khamliang kha aniu tuang part tho. Romans chapter 12 verse 1 ko salo mi ta. Ravguangc tu jialo bi jeng kha na. Kalum mai kaling mai tu bui cho tu tho. Aniu pum Ravguangc khang tipam mi ta aniu kaling mai kalum mi the din sai. God sacrificed himself. Cross ko te kapum khak tipa lo the, aniu ring kha. Kum mi tu tho, aniu ring khang ni kapum khak tipa lo tho, aniu ni ring na ring na kakhang tipa tu tho din sai. That is, hai de the worship ling kyo. Ring na ring na tipam kyo tu bui cho. Rakai ta ling mi ta ni. Hai ti ni ku the. Nang tabui lad sa bam tuang. Nang tabui tu bam tuang. Nang tabui ning bam tuang. Tabui tan bam tuang. Mi kaguai na ta Ravguangc him hang ta mi ta. That is a living sacrifice. Ring na ring na Ravguangc kat pad mai sa mi ku. Aniu panti khao. Ravguangc khang rui na. Ravguangc him khang rui tan na rui na sa na sua na tu na zang na luk mi ta. Mi ta the Ravguangc na ni demand si mai. True worship ta mi ku mai ta the. Worship in spirit and in truth. Bumaeng khao akhatni chum ga hoinai yo, sa mi kyo. Khamliang ga remind lo ni mi ga, conclude lo ni mi ga bai tho. Samaria maipui le Jesu kanai pari te thai kan the. Jesu hai tabui cho ra tho. Jesus is the truth. Jesu hai nchum mi the. In truth. Jesu khao hoinai yo ra tuang e. In Jesus' name we pray. Jesu zan khao hoinai e. Amen. In truth, haikum hoinai yo tuang e. Jesu ta thao so, Ravguangc e thao so, twmai thai tang lana. Jesu khao hoinai yo tuang e. Kaleng tu samlapna, in truth ta bam mi ta. Kalam tu, Jesu rui sa te, "I am the truth. I am the way, the truth and the life." See. Kum mi sa tu, worship in spirit and in truth, thon Jesu khao ta the. In spirit tu tabui. Bible is, God is spirit. Ravguangc hai bumaeng de. Sai. Kum di tho, nang tuang bumaeng khao, khatni Jesu Khrista zan sa na hoinai yo de. Sai. Haikum mi gen Ravguangc hai dao lo kani. Sai. Sam na salo mi tuang e. Worship in spirit and in truth mi lam khao ai dui na salo ka the. Kai kai ku la thai ang bam nung e. Samaria maipui le Jesu kanai tuang pari le. Tida na salo ka ne. Samaria kandi khao tai. Ra bai bai mi ta. Azu kalum bam ni hai. Nangniu truth khao kalum ga. Jesu ta kalum ga. Niu ring bam ma ga tu tuang e. Aniu lungning khao ni Christian the, tana lungning ni tho bai bai mi tana interest nai na, ba me de tong nai de tho, aniu ni in truth the worship su mak he. True worship tho, ram bai mi, azu hangsuang tho, Jesu Khrista na ri dai de. Tami mi chun nai na, kalum de, Jesu Khrista hangsuang, aniu khao ram bai mi na nai de. De tho, Samaria mi ra bai mi, kalum ga aniu ni, kalum mak he, tong de. Jesu Khrista na ri dai e, mi chun de. Tiba rana hoinai khang e. In truth, worship in spirit and in truth bam kya. Aniu bumaeng khao, khatni Jesu khao. Lao rana Jesu Khrista ta thai than thiak thiak rana. Kao liang mi ku hai thini, tami thai rana. Hoinai pi gan ku tai. Hi gan ku tai Jesu Khrista. Dao lo na mi kiu, na Bible le sa na bam tai. Thon ku thai, king chui ni king ngao mi ru khao. Kaipao Jesu Khrista tong. Bu mi tong so yam na nai da mi su ku ni tho. Amen.